Tombo ga? Sili Golo Belu. Apa, compang Poka. Jadi sejarahn hitu sili danong hitu tombo, ata manga dengan lawo, lut losi lawo, reme caca na tae ite go, empo ite go. Caca hia. Empo cei? Empo cei. Hia Empo Bongko. Bongko. Yo, terus. Caca hia. Reme manga ata tombo. Cai losi lawo ho. Mai hia deko lawo ho, lawo munggis. Lut kin nggoe ho. Asi di, asi ganggu. Cai poti ho ge, itu darat ga. Itu ngaran acu ho. Ole, tae motang, tae motang. Motang ho. Mau tano sini. Ti luar kin ga nggoe ho, baling sia wa. Lelo nggo liha ga. Na'a one wase kope liha ga. Itu, ole hitu li mberes dite. Ai. Te na bete wase kope dite, ai mberes ite motang dite, kulit kat motang. Lawo gitu. Jadi terus? Kue mamen do laku ite di ga. Ome mangan hitu ga, nggo, sejarah kata. Beren, aduh. Jangan kita ambil. Ce kali bae sejarah kata. Ya, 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 ya. Jadi bantang, bantang agu manusia dise ho pe. Jadi ya, ole. Oh, iya, punya bola. Ai ite ata mberes eta. Ya, kasih plastik, ya, kasih adik, ya. Pande ke cama ba, elong ke cama, betong, pande mbaru daku. Itu tae de darat ho ge. Elong cama. Asli sejarah. Betong ho, pande mbaru daku. Ini betong ho. Wa, siri betong kata. Tupun betong. Ai pasang kanang sili ya. Iya, sili ya. Kalau mai ya, sili ya, tentor watu ya, ngancung. Watu ngancung. Dengkir kau. Pasang kanang hitu. Terus betong di. Kan, ta te macor. Bahwa manusia so, so tae ya. Penong ta, penong ge. Elong ce bua daku, ce bua betong so ge. Toe bo pande mbaru de darat. Daku di, empo dite ho bo sampe 90. Aya, 90 mongko ta, ta ya. Di koe pe. Laning dise gara kamu leca. Oh, ya, tadi anjing toko kita, tadi ya, poti ho. Darat ho. Ini, oh, tadi. Itu tae de poti ho. Eme do pande mbaru le meu, harus mesti pande le meu compang daku. Itu tae dise? Itu tae dise ema lopo. Itu tae de empo lopo, empo. Empo Bongko ho. Pande le meu compang daku. Itu panden compang hitu sili. Itu te compang Poka. Tutu, laning neka ndong apa, benggat ami acu dite so. Jaga lo. Berarti le ru dite, le ru dite jaga. Jaga losi serang dah. Dan neka bilang ami. Neka bilang ami. Bobo, eng ta, eng de manusia. Lalu kita sisok. Sio bo a to, ai lebih bo kerja de poti so. Kerja de poti. Itu panden. Lebih bo ba watu na compang. Compang ho. Toe toko mai ta kereng ci one lewo. Bo dari pertama ce wantar sar kat ide. Turung cemol ga pot pat pot pat. Ata bilang ami, tae de poti so. Oh, losi. Oh. Nggitu, nggitu sejarahn sili. Losi ho ga? Losi ga, losi ise ga. Ledong ke compang ho si. Oh, toe ma pande rud compang ho ga. Oh, berarti toe manga sempat panden mbarun sili hitu? Ko sempat? Mbaru ga? Nitu cain le mai. Tae ngasang Poka, tae mai poka puar. Poka puar. Oh, sejarah ngasang Poka ho'o ga mai poka puar. Mai poka puar. Ho de baen laku mai le. Mai le me aja. Itu tara ngasang Poka. Itu ngasang tara Beo Poka. Mai poka. Bom bae lami hitu nenggo. Terus, terus, terus. Terus ga. Toe jadi panden compang ho ge. Losis ise. Lo panden compang. Ma kin ta, ata bentuk tangga. Tangga. Tunggu mai ce main ne tadi. Bentuk tangga. Jadi poli hitu ge, toe manga keta tadang wae sili yo. Geong wae. Geong wae. Toe de ita wae ta wa ho wa. Oh. Oh. Oh, ka'eng la Benteng, ruis wae bone. Ka'eng la Benteng. Tara ledong ge Benteng ga, losi lau hitu ata tua Motang Rua. Losi lau hitu Motang Rua ho danong dugu perang. Ata cehap bola hitu di halusi. Ata cehap. Ai Golo Pitu lau. Manga Tengku Tugi lau hitu, manga sa ngo de musu etan. Dugu wake haju. Itu ngasang Tengku Tugi. Dugu wake haju ne ko tur tugi pe etan ngon weki pa, tuke-tuke one wake haju gitu ya. One wake. Uma di murus gitu etan. Itu ya lor wake haju. Wake haju. Dari nitu hia etan. Politik lata eta ga. Woko haeng 10 ata na'a one wake haju gitu. Ketika eta sili. Bau. Taung. Oh, itu ise Belanda so'o. Ise Belanda so'o. Ise Belanda ko so'o hilang taung. Pokoknya apa, Ma Leo. Jadi hi Ema Motang Rua ho'o bo ga be eta hitu hia. Ngasang Tengku Tubin lau. Mesti ngatur ngo ata weki pe tana ise ngo. Serangan bertubi-tubi kat mai, bertubi-tubi ngo. Kawe hi Motang Rua ho'o eta benteng pe. Mangan sejarah Benteng Tubi. Nggitu pe. Terus? Ce'e kaeng no'o ga la. Terus gimana? Ai lau bo, lau bo dite ho'o ge, pindah lau Benteng. Nah, mai lau mai Benteng ho'o dite ga, pindah ngger ce'e Poka hitu. Itu bo ce'e Poka. No'o ko sili kole? Toe. Mai no'o ga. No'o ga. Mai no'o ga, mai lau mai Benteng, mai no'o ga. Nuk kin lite ntaung pisa mai lau mai Benteng? Sili ga. No'o ga. Oh. No'o ga. Toe ma nuk lite ntaung pisa mai sili mai Poka ngo lau Benteng, ntaung pisa mai lau mai Benteng mai no'o. Toe bae laku nggitu. Oh. Toe de sekolah dite de. Toe de sekolah dite danong de. Toe keta di ingat kaeng no'o ami sekolah keta. Oh, terus? Reme kawe lami bo sejarah bo. Sejarah, sejarah de. Ikut sejarah data tu'a. Oh, benar. Ai toe ma baen lami. Ma tombo data tu'a, aku toe ma senget. Toe ma banti laku, toe ma senget la. Co'o sejarah. Terus mai lau mai Benteng ho'o ge, Ma Leo. Mai lau mai Benteng be ho'o. Itu kaeng be ho'o, mai lau mai Benteng. Co'o tara kaeng no'o sina mai. Ta kraeng, tae data tu'a so'o. Co'o ka mai kaeng le. Toe manga bae. Mau toe ma baen be le mai hitu ko. Musi main de kan Wae Tawa ho'o wa. Ngaji tekat ita Wae Tawa ho'o wa. Wae Ncering ho'o le ta kraeng. Tara ngasang Wae Ncering, nguan ncering one hitu. Itu tara ngasang Wae Ncering. Wae Ncering. Tara tawan ho'o wa ga, reges, ole kali ko keta wae mese ko e. Oh. Ata naka. Oh. Itu sejarah data tu'a e. Kali ho'o keta dite wa. Ho'o le ga reges. Co'o tara Wae Reges. Itu keta taung. Ngasang le Guru Jon, nah, pokok Wae Tawa ho'o wa e. Wae Reges. Oh, ho'o musi main de ngasang ho'o le. Ngasang le Guru Jon ga, pokok Wae Tawa ho'o wa e. Wae Reges le. Gitu. Kraeng juga. Ngasang le Guru Jon gitu. Oh. Ko baco, oh, tadi no'o. Itu le Wae Reges, itu ngasang le Guru Jon. Angkat mai obat sikit. Kasih obat papa enggak? Oh, jadi ya, ce'e Poka ho'o ge ya, Ma Leo. Jadi ya, langsung ce'e bagian ho'on ko langsung ho'o salen? Ko nia pu'ung baru pertama? So'o, ho'o sa pertama. Bo ho'o, so'o ho'o salen ata ko ba wa lami se. Dopo le mbaru di Ambor hitu, kali dopon danong. Danong. Kali sial pa tombo de meu la ke. Ai toe ma denge laku tombo de meu ke. Co'o ko cok peang nenggo'o pe, me ne ko manga tilu. Aram nggo'o tae de meu, ho'o hia di antung tombo. Oh, de kembang de. Ai kop de baen lami ma. Ho'o de baen lami, co'o tara ngasang Pokan beo ho'o. Co'o tara ngasang Wae Tawan hitu wa. Ho'o de baen lami bo. Hajol tombo dite. Nenggitu. Reges, daler, manga naka wa e pa. Oh. Jadi ya, hi Lopo Wongko bo a. Itu sili, sili dite. Du cain hia sili, sili. Main hi Lopo Wongko ho'o. Mai le mai Ajang. Ajang. Le Ajang hia danong kaeng. Iya, nggo'o pe. Mai le mai Supe. Tombo data tu'a. Le Ajang. Mai le mai Bangka Supe, cai le Ajang. Bangka Supe ho'o ga nia? Sili, sili Lolang. Lolang. Oh, ite ho'o pusat mai sili mai Lolang. Mai sili mai Bangka Supe hitu. Sili mai Lolang. Aduh. Itu tara mangan de. Kala tanga ngara beo sili hi Kanis Nggenggong. Hia ya cai, cai hia roeng agu tu'a golo tombon. Minai di tu'a golo, tae de meu lingkon Bangka Supe. Itu de hia. Hi Kanis Nggenggong ho'o dite, ata Supe dite. Ata laki sili. Makoi dah, mita. Makoi dise Goris. Goris di kamar. Ata cucu di Jaha. Wa mai hi ho'o, wa olong hia, cei bo ga. Di Wongko. Olong hi Wongko ko olong hi apa hitu? Gori apa hitu, cei bo ga. Hoko. Dia tahan singgeng. Oh, berarti hi Wongko pertaman. Mai sili mai Lolang. Ngole Ajang. Toe, hia Ndele Boa. Ndele Boa de, ha. Hi Ndele Boa ho'o. Ata loas sili taung, hi Ndele, anak di Ndele Boa. Sia Wongko, sia Keli, sia Do'ok. Se telu. Anak di Ndele Boa. Anak di Ndele Boa. Anak hia ema. Ema hi Ndele Boa pe. Anak dise ga hi Wongko. Anak di Ndele Boa, itu hi Wongko. Wongko. Ata ngaso. Ata ngaso empo dite. Ata ne reha bo Pau. Ata cucu Ajang. Oh, terima kasih, male. Ai nggitu pe tong baen ge. Jadi mai le mai Ajang dite hi anak ngaso ho'o, hi Wongko ho'o. Mai poka puar ho'o sili. Mai poka puar, itu tara ngasang Beo Poka. Beo Poka. Mai poka puar sebenar. Uma so'o le mai, uma. Nggitu, uma so'o le mai. Uma pe, uma so'o le mai danong e, uma dite so'o le mai, le Ajang bo hite. Ya, enggak opi ta puar, puar. Puar. Dia ma don manusia. Don manusia. Sejarah kole ta bomba. Toe ta, ma benar eme nggitu modeln ge. Jadi ruda de kaeng ce'en hi Wongko ho'o ge. Ruda kaeng ce'en hia ge. Di anu, wengel pebe ta, dangko lenta. Masa nggo ruda kaeng ce'e kita. Oh, mo ruda kaeng ce'en hia. Ruda re de gendang, ata ngaso pia. Ata ngaso, anak di Wongko ge ceing-ceing? Anak di Wongko ho'o. Hi Tembang agu hi Lelap. Nggitu sih, Ma. Tembang agu hi Lelap. Hia Tembang dite, hi Lelap Derdong. Derdong. Hi Tembang ho'o ga, ceing kole anak? Hah? Cei anak di Tembang? Ikut bekan ge. Itu mangan hi Caek agu hi Jemage. Hi Caek. Hi Caek demeu Cukun. Dami. Hi Jemage dami Cukun. Oh, tetap anak di Tembang. Anak di Tembang. Co tara bagi nggo'on ge male ho? Neho besina hia Caek, cei di Tembang. Bagi. Hi Jemage, no ce hi Caek. Nggo pe danong. Kewajiban kita nggo ta pande cako tau tai dong. Toe de don manusia. Oh, bagi, kut bagi ho'o, kut sebar keluarga apa ho'o, e? Nah, nggitu ba hau Cucupun kita. Kita Cucupun. Oh, wae ka e hi Caek. Lalu te bae sejarah demeu Cupun lah ko. Ai hi Caek demeu Cucupun, ata ngaso empo demeu. Demeu Cupun. Itu anak di Tembang. Sia empo dami ge Jemage. Ngasangn empo de hia ako empo dami olo. Wing di Jemage ga, itu hi mangan hi Capet agu hi Jendam. Hi Capet damin. Hi Jendam dise Pa Ianong. Itu te ngger sili kole hia ga. Hau non ge. Nggitu gi. Pakep hia. Ama Leo. Jemage. Hah? Pakep hi Jemage ga, itu teing hi apa hitu bo. Hi Jendam. Itu, toe de. Senget. Wing diha Jemage, itu hi Capet agu Jendam. Empa, hi Capet agu hi Jendam. Sini. Ya. Woi. Ya, apa ho'o, Jendam ho'o. Hi Jemage dami. Apa hi Capet. Capet dami. Nggitu, Jendam ho'o. Oh, damin ga, wing diha. Ya, Caek, toe bae le meu, laku demeu Cucupun. Toe bael. Dopo ne Caek ho'o. Caek, empo, empo demeu. Ai Caek demeu ini. Hia Jemage dami. Itu ide bae ni. Ide bae sejarah. Co ngger wan ga? Pun laku. Ai bo meu, Cucupun dami.